D'éi tsachia o mô bouè. É pouè, la téita dou bouè. É téite dou bouè chon é dou biéi d'oun bouè. É pouè d'éi chondja ou ronflo. Chadé-vo chèn ké l'è oun ronflo? L'è pa tan ija dè chai, a coja ké l'è oun objé, ouna tsouja ké l'a pa mèi tan, ni ouna pa. Déan l'aïe é ronflo derèn é tsaouè, po vouarda a cha. Iron fé avoué dé croute dé chapin. É oun atre mô d'oun ronflo l'è oun chaouiri. Oun chaouiri. Adon, comèn l'è-té avoué pivro? Pivro, c'est le poivre. Dé pivro, oun pivro, du poivre. É pivra, poivré. Ma éziste pa poivrier. Che ézistiche, chouri pivriri, oun pivriri, ben choué, chouo mèimo bonello. É chèn ké l'è straordinéro derèn sti ronflo, l'è ké é piti cotèi d'a bouite l'an nou, en patoué dé Chavièje, l'an nou é tséchoue, tséchoue. É poué é grou cotèi, é on cotèi, l'an nou é flan. L'éziste pa chèn en fransé daon. Adon, can vo chondjé ké i patoué l'è oun po pouro, l'è pa véré, l'è pa pouro, i patoué. To dèpèn chèn ké nou parle. Dé adzo l'è mèi complicà é prési ké i fransé. À propos, i mô prési l'è pa oun viou mô patoué. Comèn dijion chèn é j'anchian Chavièjan? I dijion éza. Adon, i patoué pou étre fran éza. Dé adzo. Ouia, quelquefois. Ouia l'è oun atre mô po dèire quelquefois. Ma l'è ouna vièla èsprèchon, l'a nioun mèi ké empli. Damadzo. É l'è dja tote por ora. Adon, a revère, tanké oun atre adzo, tanké oun'atra vouarba. Tot è bon.